What's up, what's up, mũsyaĩĩsya na shambiki wa Mũtĩsya Maũ TV. Ũmũnthĩ nĩna ĩvuso ya ũmũetea mũsanii noma sana katika mbathi sya mũthũngũtho kana ila sya kũthingitha ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba witũ. Nake ti ũngĩ, ĩndĩ nĩ Vusia. Ona masyĩtwa kote mongelekile. Mongelekile? Ĩĩ. Ala. Na ndio nĩtawa Vusia Ungu, sura mbaya duniani. Mũndũ ũla wĩ sura yake personal. Sura personal. Ĩĩ, wa mũsyĩ personal. Mũndũ ũla wĩthaa avw'a ata wakitie kũlekwa ta ĩtumbĩ no ti kũsyawa mbaitũ. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemya syana nĩ kenda iye. Nĩ kenda iye. Ĩĩ. Syĩkalĩke mbiti. Ĩĩ, ila ikawa nĩ mũnya kana tũmwĩtĩe Vusia Ungu. Na ĩndĩ mũndũ ũmwe esombona, andũ aa twĩkalaa namo nyũmba, mũndũ ũmwe awamũtaa nĩ esombona nĩna mbesa, ambĩta baby face. Na nonaa ngenga mũno. Baby face. Ĩĩ, nonaa ngenga, namanya mbesa syĩtwa baby face. Nĩ mbesa iu syendekaa mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, but let me tell you. Ah, tell me. No iwe wainie wasya. Waisye kyaũ? Wendo wa nthakame. Ũsila ndio no mbesa na inenge. Kwĩ wendo wa nthakame nĩ cash money. Ĩĩ, wendo wa nthakame wathelile ku. Nongi wasya nao siasa, mwanasiasa no nginya etha na kyaũ? Kashi. Ate na kashi etha ile. Ndo shambiki waona ndo kwa ndo nakula ya mũndũ. Okay, yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũsakwani. Kwoou anasiasa, mwethe mwese no manthe nginya mbesa biũ. Manthe mbesa biũ, etha nĩmũkwenda kĩvĩla, vaĩ siasa sya tei. Ĩĩ. Na wachoka wachenge nake mũndũ mũka ũte na ĩla malĩ ĩngĩ, vaiye. Ũte na sitting allowance. Nake nũndũ kwĩna mwanasiasa ũte na mbesa. Ĩndĩ tũmatirio tũumasya va we? Nyie yu ĩkũlyo yu onakwa nĩnendaa ta ĩka ngomana na Ngai ngamũkũlya. Ngai yu mwene. Ĩĩ, nũndũ ndyĩsĩ vala maumaa. Nĩsaa ũnena kĩndũ kana ngaina wathi. Nesa ĩkala nthĩ na wĩsĩ kana naw'o ũkũnĩtwe vandũ, ngatheka mũno. Ũketheka. Ĩĩ, ngatheka mũno. Ũsu ninye ngũa mbongo. Ngakũlya ĩndĩ material aya maumaa va. Ai, we mũna yaani. Ĩĩ. Lakini ndiasya no kĩnengo na kyumaa kũla kwĩ Ngai. Nĩw'o. Yu ĩ, kĩndũ kya mbee, wamba ũtavya mashambiki, we umĩte va Ũkamba ũũ witũ? Dominic Mwasya asyaĩtwe vandũ vetawa Kithiolo Village, Kĩvingoni sub location, Ndalani location, Yatta constituency, Machakos County, Kenya, Africa. Kwoou wĩ wa Yatta? Nĩw'aa mwana ũngĩ ainie asya Yatta nĩkw'o kumaa aũme. Ninye nainie nasyo. Oh, kwoou no. Ninye nagereire na kũu Yatta kumaa aũme. Kumaa aũme. Ĩĩ. Na mbandi mbingĩ ve ciumĩte ngalĩ ĩsu mũno. Mbingĩ vyũ. Ĩĩ, vyũ na vyũ. Syĩlato syumaa mũno. Na syĩlato. Syumaa ngalĩ ĩsu. Kwani secret nĩ kyaũ? Ndyaĩsoma na nĩ kasua kau. Ndyaamanya nĩ kasua kau kethaa kũu ĩ, kaũkame kau ndyaĩsoma. Kaũkame nĩko katumaa andũ maathwa nĩ kasua kau, ũkethĩa no ũsũanĩie ũndũ asũngũ maasya outside the box. Ndũkakome ũu. No ũsũanĩie nza wa box, ũkamanya kwĩkalĩlya. We? Okay. Matukũ maingĩ tũteele kwonana. Ũtwĩe ata? By the way, kĩndũ kya mbee twambe ũtũnge Ngai mũvea. Nũnavĩtiwe corona. Corona nĩnambĩtisye. Lastly, twakomanĩte vaa Masakũ ĩvinda ya corona. Corona, yaani. Kũte ũkũna wathi, kũte kyaũ, kũte kyaũ. Yaani mwana dunia yavindĩtie. We? Aĩ na Ngai nĩũngamya dunia ndi. Akaũngamya ndi, akakwata sua, ĩkaũngama vamwe. Kwĩ kĩndũ kĩtawa Ngai. Kĩla mũndũ nũnamanyie. Na andũ mamanya Ngai ti kanisa, nĩwe kwenda wa kanisa. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ. Ona kanisa syavingwa. Syavingwa. Ĩĩ. Weethĩa mavasita na nthembo matikwata. Ja. Na monthe mekala, na onamo mavinga mbandi. Na andũ mamanya Ngai ti mbaivo. Nũndũ pastor mateona wa nthembo kũmana, manasoma mbaivo kũu andũnĩ. Na ũtio manasoma ivea makavoya Ngai tũtue twĩenda. Nĩw'o. Ona. Ĩĩ. Ĩĩ. We, Ngai ti kĩvĩsĩ. Ngai nĩwe. Acha twe mwana tunanena namwĩa ve tofauti ya Ngai na Yesũ. Ambĩa nĩ ũvuvĩe nĩ kyaũ? Namwĩa Ngai nĩ mũĩkĩĩo na wĩkwatyo wa kĩla kĩndũ kyonthe vaa ndunianĩ, kuma mũndũ, mũtĩ, tũtũti, kyaũ, tw'onthe tũkaya kyaũ? Twasya Ngai. Nũndũ Ngai akalea kusya mbua mĩtĩ ndĩoma. Ngai nĩ wĩkwatyo wa kĩla kĩndũ na kĩla mũndũ, kĩla kĩndũ kĩ thayũ vaa ndunianĩ. Nĩwonaa mbua yaua tũkathandĩka tũsamũ tũngĩ ona tũtaatwona ĩngĩ kũu. Lakini nake Yesũ nĩ mũĩkĩĩo wa Mũkristo. Nũndũ wathi kũya kwa Asilamu ndwĩthĩaa Yesũ. Ya Muhammad. Ĩĩ, wathi Aindini, Hindus, ndwĩthĩaa nini. Wathi China wĩthĩaa Buddha. Lakini onthe maendete ũvoya kũla kwĩ kyaũ? Na ũtĩsa kwĩthĩa maendeeo nesa. Ĩĩ, kũla kwĩ Ngai. Kwanza mena mbesa. Iwe ndakania mwana ũsu na anaĩ pastor. Namwĩa Ngai, Yesũ tiwe Ngai. Inamweleesya mbĩa na nĩvo. Namũelesya ambĩa na We, kĩu tũkalika kĩnthĩnĩ ĩvinda ĩngĩ twĩna pastor vaa nũndũ yu. Anyway, yu ĩ, okay, tavya mwe nini kĩndũ kya mbee kwamba ũtũtavya. Tũtambĩte ũthi kwa mashabiki kwamba ndavya kana ũtavya mashabiki. Ĩvinda yĩu ya corona, na kwĩna thauka wa wathi na twĩsĩ inyu mwĩsaa ndanzi na syĩndũ ingĩ, mũnasurvive ata? Mũndũ ethaa na inengo 300. Maana meana? Atatũ, ila wanengiwe Ngai. Lakini saa ila ũthũkũmĩthye ivika itano. Nũndũ mũndũ akili yake nĩ ndulu. By the way, neew'ie yu ona tũtũmĩa 1%, tũkatũmĩa 5% ya akili yitũ, twĩtha twĩ andũ angĩ tofauti. Yu ĩla noonie corona nĩyooka, ndanzi nĩsyaũngamw'e kũkũnwa. Na tio wĩsĩ ĩvinda ĩĩ CD itesawa. CD nĩsyathiwe syĩ calabash. Naisya na wesa ĩthĩa ũseo nyie na ngoro ĩte YouTube yakwa kesa ĩthĩa no ĩkũvika vandũ acho aondiva. Nalikile kumasya tũmathaũ tũu twa mathekania ngekĩa YouTube ĩkanda. Na Kawetu. Ĩĩ, na nasyoka ĩngĩ natwĩka mũtangazi kĩsese kĩmwe kĩtawa Kamba TV. Wa? Nũsomete ũtangazi? Ndyasomea, lakini ĩ talent. Nũndũ kĩvĩndĩ kĩla ĩnengetwe nĩ kya entertainment. Na nũndũ ũtanĩthya nĩ naw'o mwene. Nindi nĩsomea. Wa? Nindi nĩlike vu. Nĩtavya andũ sila maĩle ũtana na ndimatanĩthya nĩva. Na wethĩa no ya mũsala. Na kwanza, ngwĩa talent yĩ vinya mũno. Ala mena degree, wethĩa ũkwata mũsala. Talent yĩ vinya mũno. Mbe na sawa, kĩsomo nĩ kĩseo na andũ masome, tusome. Ĩ talent yĩ vinya mbee wa kĩsomo. Ĩla naendie vau naĩkiwa interview. Na si ndio ala masomee piũ kwanza wethĩa nĩmatire na grade ĩũlũ mũno. Wa? Nĩnanewa wĩa. Na navika vau wesa ĩthĩa kambuni sya mbenda. Ve kambuni ĩtawa, ndawa ĩtawa Karatizion ya ũkwanũthwa. Nonie ũvuva, ve ĩvinda nonie ũvuva mĩso. Mwana nonie ũvuva mĩso. Ĩĩ. Na ngakũna kalati kaingĩ mũno, nũndũ Karatizion ĩkũnaa mapipi. Mapipi na kĩla kĩndũ. Advert ĩsu yandĩthisye mũno. Ka advert kuoni. Kau nekasya ngundi nthele, Karatizion. Ũtavya ta wakwatie mbesa syana ata kwa atavya. Mbesa itavanaw'a lakini kĩtaimanya mashabiki, LOL. Mana inakwatie syo mbesa sya inzwe mpaka wesa ĩthĩa niwe takũte corona. By the way, vinda yu ĩvinda ya corona wena kakalĩ kaini na wina akoma na wena ngendoli na umia kana. Taumia vau no nakwatie mbesa na mbeo na kaliuka wake katumani. Ke katumani. Nethĩa no kumbe mũndũ ndeanĩawa. Mbesa itengolo, mbesa itengolo. Mbesa syengolo. Waile jamaa ũngĩtwa Ndiki waisya akwatie mbesa isya mone the yu ambothi kĩw'o nĩ akathambe. Ĩndĩ ayima kuo kĩna loli ya mboka. Ya mboka. Ndio mzee mzangu sana andeete mũno. Nĩw'o. Ndiki nĩ mũnana ai chairman wakwa wa MCSK myaka mingĩ na mũtongoi. Ndiki nĩ mũna kwanza ketha Ndiki nũziezi amba kulome. Na wezi ula wanguie ta thita veta. Kwanza vya muno nĩ kamwana kanini by the way. Ni soloist. Wendete kuna bad. Nĩ soloist. We kuna elangi lazima ndo. Aiyo nĩ wao kuna isi na kuna isi ya masiku hizi. Yaani aumia la VCD ya Grace Mwendwa. Nĩ okie siro ya nne kama. Yeah, na wewe. Hiyo ambio banga nasi. Yaani wao wangu. Na nĩ wando wanguie nesa. Na ũsũvĩa. Na nzũvĩa. Sio mũtongoi. Yeah. Okay, na yu wakwata ma ĩvinda ya corona nĩw'o wakwata wĩa wa na TV. Actually ĩvinda ya corona nĩwe namĩisie mũno. Nĩnaendie vice versa na andũ ala. By the way, ĩvinda yu waile kasingano ma. Lakini indona andũ maimosa nũndũ ndona ona nĩando wau wathuwe ndongwata. Lo. Lo wapi? Ena wĩ mwache kitambi no wau wapi? Wa? Anyway, wakwata wĩa TV, wakwata maandivati, na wakwata ona eka ezi ya maandivati. Karate ezi wakwatia ngeye bana. Benge ne kale ya sukulu. Na kunia ya sukulu ĩtawa nini. Pa wendete maumando ibe sukulu ina kiva ya ngoloba. Ibe sukulu ndio lilikana. Oho. Wow. Na no ira maumando use use academy. Ya bana. Nakwatie. Alimu mambenda, matheni menda. Nĩingisae vaa TV-inĩ sukulu ĩsio. Na bado wambĩa kũact, nambĩa kwona wĩthaũka mathaũ metawa ata, Kawetu na kyo. Ĩĩ, na nĩ Lazaro kana etawa ata? Lazaro na, aha, Kathĩthĩ. Na Kayeye. Ĩĩ, othaithia tuendete vyũ. Othaithia kwanza nyona wanthi ũkaũngamane na amani ona wanthi ũkaũngamane. Kwĩsio na ĩlosa ibu na kũtanĩthia andũ. Ũndũ nye kũtanĩthia nĩsyaithia kwĩ nthakamenĩ yakwa. Nũndũ na inengo nĩ maana meana ata? Atatũ. Ibu na abula inengo siana? Itatũ eza ĩthĩa tũmĩte inengo itatũ. Iko kwa andũ ala mwa ĩla mwonie corona yoka mwatundumiwa netu. Nange ma mova nĩ iyo menuka. Maketa kwa panga nthĩ nĩyathela. Mathai kana inengo nĩ maana meana ata? Atatũ. Thũkũmĩthya isyo onthe biũ kabisa. Ona wathũkũmĩthya itano, wĩ sawa biũ kabisa. Ũsu nũneeni kana nĩ mawoni ma Vuusya Ungu kana Ndalani Boys Band kana Mwenjoi wa Kathambi. Ona masyĩtwa onthe ala ma vinya biũ kũũ nduniani. And at the same time, yu nenda ũmanya, yu, okay, YouTube kwa mfano, kwamba ũtavye YouTube nĩ yĩva na yĩva ata? YouTube, YouTube nĩ mũtandao ũmwe ũĩvaa mũno. Nyie takwa nĩnĩĩvaa na YouTube ndyũmbaa. Eve ĩkĩla matukũ 22 ma kĩla mwai. Etha nũqualifaĩte kũĩvwa. Nũĩvawa. Ilikaa akaundinĩ? Ilikaa akaundinĩ. Na ũtũmĩwa email? Ĩ qualification nĩyo kĩtata. No mpaka wambie na subscribers 1,000 na watch time. 4,000. Masaa 4,000. Masaa 4,000. Ona subscribers kwa mũndũ. Masaa. Masaa. Yu naku na masaa asu no ũvikasya na mũthenya ũmwe naku. Ona naĩ na qualify kuma tene. Actually, no kũla nini, YouTube channel yakwa inethaa na kambuni fulani, na ĩvinda yĩu ya corona na terminate. Na yu aterminate ndwathĩnw'a mũno nũndũ paa mokaa makamba kũkĩ update tax, makasyoka magakwĩa yu elesya nĩkĩ yu kĩ channel kĩĩ kĩĩtawa ũna na kĩĩvawa kwa ngania, na yu paa waete masyĩtwa. Yu nũndũ andũ asu namathũkũmĩte nesa. Ndiaona maũndũ maingĩ, mo maendie maandĩka statement nzeo. Masya ũũ, anaĩ mũthũkũmi witũ anatũthũkũmaa nesa, na nũvangie kwĩmanengia kyaũ, yeah, channel chake. Channel chake. Channel chakwa nanewa kĩ clear. That's good. Na nambi nakĩtaĩkĩa nini details syakwa sya vengi, na apply ĩngĩ pin naetewe. Waetewa pin. Sawa. No nginya yume kũya California. No mpaka yũke, California. California City. City pin, California City. Na by the way, ĩĩ tũneena, ĩneteela ni silver, ĩla ya YouTube. Silver button. Ndwakwata nao, wapitia ya na apply. Tene biũ. Ĩndĩ na apply, maina ndũmia email mambia ni apply. Nyoko ino nyindi nezi syũkanga ata. Kumbe wa vijana na nabikisie tene. Ila leo ki. Thayo kile ni what apply. Lakini hiyo yũkĩte. Ala twĩ vaa inyo nokete 40, 40,000. Nĩtialĩte 60 nĩ kana nĩĩsa ũkwata silver button. Yes. Silver button. We, nĩ mashabiki, subscribe ya Mũtĩsya Maũũ TV. Nona mwasikia video yakwa ĩkavika 100,000. Yu andũ aa masiasya 100,000, ketha kĩla mũndũ watinia, atina wĩthĩa navikisye, by the way, subscribers 100,000, by the way. Mũtĩsya Maũũ TV, subscribe ya pau, please. Onakwa nĩkwatĩka silver kau nambe vo kũtane, ngeyona nako. Nakwa mũimantha channel kĩtawa Vuusya Ungu. Mu subscribe. Yep. Na mbona nĩtũmea ma subscribe nesa, lakini endo mana. Mbona silver button ĩno? Ĩno nĩ award nene mũno biũ duniani. Nĩ award, ĩna andũ maũtala. Mbona ndo atwĩta tũkasherekea? Yes, okay. Nĩngwĩke event nene mũno. Ndina mbovika. Ndina mbovika, ina apply. Nende tũka yu, kwanza tũka twamba kwĩkala kĩkao kĩĩ vaa, twambe kwony'a mashabiki nĩ ĩno. Na twĩthĩnza kavuli vaa. Na tũtĩte mashabiki onthe ma Vuusya Ungu, ma Mũtĩsya Maũũ TV, tũkĩtũsherekea silver button ĩno nũndũ ũkamba nĩ sya ũtala. Kaketha, kaketha kasherehe ka mũthemba. Ona kũkakũna mbandili. Nĩ kaindũ maseũvĩtye kaseo nũndũ kwĩtha na silver button ĩsu ti kĩndũ kya laisi, wĩthaa wonekanĩe no Ngai na mashabiki wasyo makakwenda. Nĩw'o kabisa. Na wĩsĩ ndwĩsa ũlasimĩthya andũ makwende. Mashabiki wona 100,000 maikwenda ve kĩtumi. Ve kĩtumi. Wĩna kĩndũ kĩseo. Ii kĩndũ nĩkyo kĩthaa kĩatĩ. Ndwĩsa ũlasimĩthya mashabiki ũkaenda ũkũnĩte ngũmi. Nũmbenda kana ndũmbenda. Ũsu akakwenda. Waĩlwo kwĩwa vaa. Vandavya nilikana, okay, ve ĩvinda MCSK watongoisye, nĩwe waĩ top leader ana wa Eastern. Na wakwata kacheki o kaĩ kalũmu we. Wakwatĩte mbesa siana? Ena waete, na waete 3 point. Na wasyoka wakwata award, nini, kĩkombe, wakwata kĩkombe. Nĩkana kĩkombe twaendie kũtwatia vandũ nĩna Samwenge. Wĩnakyo? Samwenge asenga mũno. Wamantha visa zitweke mashabiki. By the way, nĩkana nĩ visa ngwĩsa, kĩvo? Samwenge ataamini. Ndaamini kana. Wa, wa. Na kwa ĩvinda nĩ lai mũteke piũ nga mzele. Mani ni Karish, Newton Karish wa wa Bishori. Newton Karish o andati. No si ya Eastern. By the way, nĩwe, yeah, nĩwe wakwatie. Yeah. Na nĩwe mwana atonga mabea. Wow, that's nice. And so, nĩtũkwĩsa kũmana tũisherekea silver button na twĩna na maũndũ maingĩ, lakini yu twĩmina nenda kĩndũ kya mbee tũkũlye mashabiki. Mashabiki, ũla ũsaĩtye video ĩno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩvaaya kwa Vuusya Ungu. Sisya channel chake, click no subscribe. Wamina no subscribe, tia ka comment, comment. Pia no like. No wĩsĩ ũkũishare, nĩkana wĩsĩ kwĩthwa nao mashabiki maku nĩmekata. Nĩmamanya. Na wĩsĩ ũkũtwĩka ata, o ũkwau kwa Mũtĩsya Maũũ TV. Nũndũ nakwa nĩthĩwa nĩendee na kũmũetea maũvoo ma aini Ũkamba. Nũndũ ainia, ve vandũ mambunĩsya nĩmangwatĩte kw'oko ĩvinda yĩasa mũno vyũ, na twakwatana kwa music copyright, tweeka maũndũ manene, aini mambĩĩa ũkwata mbesa. Nĩkwati, nĩ director ya MCSK nĩwe aini mambĩĩa ũtwaa ngalĩ Ũkamba. Actually, plot syakwa itatũ nathoie ĩvindanĩ yu. Kwoou ona kaplot ũtonya ũketa MCSK? Itatũ. Wa. Thank you, thank you. Kwanza, ona ĩmwe yĩ vau thayũ ndomĩta White MCSK. White. White, White MCSK. Ĩla ĩngĩ ĩmĩte White Ngita. Okay. White imaanisha ata? White imaanisha kĩndũ kĩtheu na kĩkumĩte vandũ vaasa. No mũnthĩ, by coincidence, twĩsĩ anaitwa kama na twĩkĩte white.